اثنين. أي يوم هي؟ ناقص 3. كود شهر 2؟ كود شهر 2، 3. 25، صح، ناقص 3 يساوي 22، ناقص مضاعفات السبعة، 21. ناقص 21، صح، ويساوي 1، اللي هو الأحد. طبعا يطلع رقم كبير ونضربه بـ3. لا، هلا لما يكون الرقم كبير، بتشوف أقرب رقم إله من مضاعفات السبعة، مش مضاعفات الثلاثة. هلا 7 في 3، 21. أو بتصير تطرح سبعات. 22 ناقص 7، 15، 15 ناقص 7، 8، 8 ناقص 7، 1. بس اختصارا للوقت إنه على طول من مضاعفات السبعة. 26/11. الجواب اللي بيطلع هو من صفر لصفر. كود رقم 11، 3. 26 ناقص 3، 23. 2. هلا يا إما بتطرح سبعات، يا إما أقرب رقم من مضاعفات السبعة. 2، أي يوم بيجي؟ صح. مين حابب يجرب بدون ما أنا أحكي له؟ أحمد، تجرب؟ أهلا وسهلا. بطلع يوم جمعة؟ 9/4 ولا 9/4 ولا 4/9؟ 9/4. أوكي. كود رقم 4، شهر 4، إيش؟ 7. تطرح الـ9 ناقص الـ7. يوم اثنين برضه. صح. 0 2. 0 5. 1 9. 5 9. 9 5. 9 1. 0. 1 8 9 7 2. 7 7. 3 7 4 6 7 1. 0 6. 0 2. 1 9. 6 3. 0 1 4. 2 0 0 2. صورة استرجاعها كرقم زي ما حكينا في البداية، إنه نظام الكمبيوتر معلومة الأحرف تدخلها، كود اللي هي الصور، نسترجعه على الشاشة كرقم أو كأحرف، مظبوط؟ وآخر إشي اللي هي التدريب، أهم نقطة التدريب. أول إشي بنشكر الجمعية الشركسية على إتاحة الفرصة على عقد هاي الدورة، وبنشكر مدربنا الأستاذ مراد. الصحيح إحنا كثير كثير استفدنا من هاي الدورة، يعني جينا شكل وروحنا شكل تاني، وإن شاء الله بالمستقبل حسب التكنيكس اللي أنطانا إياها الأستاذ مراد، إن شاء الله بنحسن قدراتنا. في بدء الأمر لما سمعت عن هاي الدورة المنعقدة في الجمعية الخيرية الشركسية، جزاها الله خيرا، يعني كان إلها فضل في لقائنا مع المدرب المحترف مراد أصحاب، بارك الله فيه، جهودك مشكورة. كان في عنا ضعف في الذاكرة، في استدعاء الأسماء، في الصور، في الأرقام. ففعلا فعلا ولله الحمد، يعني كان إلها أثر كتير كبير هاي الدورة علينا، في إنه لمسنا الأثر خلال الدورة التدريبية اللي هي مدتها 12 ساعة، لمسنا أثر واضح في تقدم ذاكرتنا في مجالات عدة من الحياة. أنا سمعت عن دورة الذاكرة الخارقة على الفيسبوك، فحبيت أسجل فيها لأن العناوين اللي بتطرحها حسيت إنه كتير رح تفيد مجال شغلي. مجال شغلي فيه أعداد كتير، لازم أحصي أعداد كتير وبلتقي بكتير ناس، وهذا الإشي كان بيخليني أنحرج إنه أتقابل مع ناس ويعني ما أعرفهم أو ما بعرف أحكي أسمائهم يعني. وكمان الأعداد، يعني كان لازم أرفع تقارير لإدارتي، فهذا الإشي مرات كان بحبطني إني أنا ما بعرف هاي الأعداد. فحلو كتير إنه هاي المعلومات اللي أخدتها اليوم بحاول أستثمرها أكتر، وحتى بلشت إنه أكتر بحياتي العملية إنه اللي سمعته أبلش أطبقه يعني. فشكرًا كتير، يعني الدورة كانت كتير ممتازة. إذا بنقدر نشكل فريق، ممكن إنه ندعم تنافس، ندعم، يعني، إذا صار بحاجة لدعم، 100%. والنقطة الثانية إنكم منافسة عربية. تستقطبوا كمان مشاركين على أساس العدد يكبر، ونختصر وقت ناخذ المرحلة الثانية والثالثة بوقت أبكر قبل رمضان أو قبل بطولة الأردن إن شاء الله. طبعًا هذا يعتمد عليكم. يعني، الله يعطيكم العافية. شكرًا كثير لحضوركم. شكرًا للمشاركة.